Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Samangkèn pangajhârân bhâsa Madhurâ. Kadhi ponapa kabâdâ'ân morèd-morèd kellas 2? Malar moghâ èparèngana sehat èngghi, saèngghâna pangajhârân bhâsa Madhurâ è arè samangkèn ajhâlân kalabân lancar tor samporna. Saterrossèpon, Ibu ajhellassaghiyâ materi è arè samangkèn. Mèrjhi' keccap. Napa sè èkoca' keccap? Keccap nèka suku kata. Suku kata, ca'na bhâsa Indonesiana. Sabbhân keccap ètandhâi sèttong vokal otabâ V sè èadâ'i otabâ ètoro'è konsonan otabâ K. Parlo èkaènga'è, huruf vokal nèka bâdâ lalèma', èngghi panèka A, I, U, E, sareng O. Salaènna sè lalèma' ghânèka tamaso' huruf konsonan. Nah, neng è bhâsa Madhurâ nèka bâdâ ennem pola keccap. Sè nomer sèttong, V, vokal. Dhâddhi, huruf vokal sè andi' keccap dhibi' ghârowa èkoca' pola keccap V. Akadhi conto, alos, A, vokal, kadhibi' pola keccap V. Conto sè nomer dua, saè, E, kadhibi'. Nèka E kan huruf vokal. Conto sè nomer tello', jhâu, U. Andi' keccap dhibi'. Nèka sè èkoca' conto pola keccap V. Sè nomer dua, pola keccap VK. V nèka vokal, K nèka konsonan. Akadhi conto, ampèr. A vokal, M konsonan. Dhâddhi nèka pola keccap VK. Conto laènna, kaèn. Sè tamaso' pola keccap VK nèka èn. Sè budi. E vokal, N konsonan. Conto sè saterrossa, ongghâ. Sè nomer tello', pola keccap KV. Konsonan, vokal. Akadhi conto, sakè'. S nèka konsonan, A nèka vokal. Dhâddhi, nèka èkoca' pola keccap KV. Conto laènna, pèkol, larès. Sè saterrossa nomer empa', pola keccap KVK. Konsonan, vokal, konsonan. Akadhi conto, abit. A nèka pola keccap V, bit nèka pola keccap KVK. Konsonan, vokal, konsonan, bit. B nèka konsonan, I nèka vokal, T nèka konsonan. Conto laènna, ranta, jurbu. Sè nomer lèma', KKV. Konsonan, konsonan, vokal. Akadhi conto, santrè. Nèka sè tamaso' pola keccap KKV nèka trè, sè budi. T nèka konsonan, R nèka konsonan, E nèka vokal. Conto laènna, satro, landhâ. Sè nomer ennem, pola keccap KKVK, akadhi klambhi, klambhi. Klam nèka tamaso' pola keccap KKVK. K nèka konsonan, L nèka konsonan, A nèka vokal, M nèka konsonan. Dhâddhi klambhi nèka klamma ghâruwa tamaso' pola keccap KKVK. Conto laènna, jimbrit, sobluk. Nah, ghânèka parlo èkaonèngè ghi, sè tamaso' pola keccap dhâlem bhâsa Madhurâ nèka bâdâ ennem. Keccap nèka suku kata. Sè saterrossèpon nèka bâdâ ca'-oca' sè parlo èkaènga'è. Ca'na bhâsa Indonesiana, kata-kata penting perlu diingat. Sèttong, keccap. Keccap nèka artèna suku kata. Sè nomer dua, ghâncaran. Nèka artèna bâca'an otabâ prosa. Sè nomer tello', vokal. Vokal nèka hurup otabâ aksara odi'. Konsonan nèka hurup otabâ aksara matè. Kandel artèna tebbel. Dhâ-kandhâ artèna sagessa otabâ ca'na bhâsa Indonesiana percakapan. Tantona artèna nèka mastèna. Bhâjeng artèna nèka taronggu. Lekkas artèna ceppet otabâ èngghâl. Bârung artèna nèka kennengnganna ajhuwâl kakanan otabâ samacemma. Mèlana artèna nèka mangkana. Èkalèburi artèna èkasennengngè. Tèngkana nèka artèna bâbâteggâ. Sè terakhir, sè dhi-budhi, jhârna, nèka artèna jelas. Nèka parlo èkaènga'è ghi, artè-artè otabâ oca'-oca' sè sulit sè parlo èkaènga'è. Sè saterrossèpon nèka bâdâ tugas, buru kan pon èjellassaghi bân Ibu. Dhâddhi tugassa sèttong bhâi. Sebbhuttaghi cem-macemma pola keccap bhâsa Madhurâ. Buru pon èjellassaghi bân Ibu, pola keccap dâlem bhâsa Madhurâ nèka bâdâ ennem, sebbhuttaghi, tolès è bukuna. Berri' contona oca' sè aghândhu' pola keccap kasebbhut bâng-sèbângnga dâduwâ'. Dhâddhi, dhâri tong-sèttongnga pola keccap ghâruwa berri' conto. Sèttong keccap, contona duwâ'ân, tapè contona ta' ollè ngala' sè èjellassaghi Ibu ghellâ', nyarè oca' laèn, ghi. Ampon ghân kadhiyâ bhâi materi è arè samangkèn, malar moghâ èlmo sè èjellassaghi Ibu dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.